Sa pí ꞌnị ꞌmí ꞌti lai khám ꞌnặm ꞌmo ꞌai. Quay tăng ăn này. Quay tăng nạ nạ. Sa ꞌnị ꞌnị. Chết lại này. Nông, những nghỉ bạn chết lại. Ôi, ai dầm ơi, ꞌmứng pên tô săn, Săn chắc pên tung tăng, tung tăng, nó khóa ꞌmứng hút nạ hay đi. Chủ ꞌmứng chắc hè khả, kê xin lê, ꞌmứng mí tả, ꞌmứng bá lai hên bản, nè hả, sửa, chanh sửa, chắp bá hỏ, nè, nắng bớ men. Pí sa ꞌnị ꞌcọ, pí sa ꞌnị ꞌcọ. Pí sa ꞌsị ꞌmứng ꞌhụ ꞌlế. Pí sa pí ꞌhị ꞌnị ꞌnụ, ꞌcọ ꞌdị hả chảu ꞌcọ. Pên săng ꞌmứng chắc ꞌnị pên tưng, tưng, tưng. Thế nên nó ꞌmứng lai áp tê ꞌsị chạy. Thế bằng nó bừng. Tè, đờ ꞌmứng pá siêng ꞌcốn chứ nè ai hả cơ. Pên, pên ta pên sung ꞌsị, ꞌtụ sam ꞌdị hơ. Pên sư tè, pên tè. Đe ai ơi, khả ꞌmứng, ꞌmứng pên bả. Ôi, mà tao nên nó. Bái. Pên sư đe, ꞌmứng kin ké, ꞌmứng chắc hè chảu ꞌmo lảu. Xin lê ơi, ꞌmứng kin đảu, ꞌmứng chắc hè chảu ꞌmo hua. Xin lê nó. Pên săng ꞌnộc thua lăng, tài bưa ꞌmá phả. Mà nó khỏi sao mà nó ý mình máy cũng chỉ hiện nó lo, cũng lấy ai mà nó. Phi ta đờ má men ai dầm, pên má đe phi hạt lả, ꞌnhính ơi. ꞌNhính ơi. Ai phủ mèo chụp ai khắp tay sao mưng nữa, ai khắp tay sao mưng nữa. Khắp đi. Chẳng mà nòng tố là ai chụp ai khắp tay sao mưng. Máy, à, là sông nòng kia cái sông tô khẩu là á, chụp ai, ai nó phủ tỉnh ai mèo, ai đi phủ cỏ. Ai thì tỉnh tay sao mưng. Cần cà va ꞌhụ khắp rồi. Chụp. Chụp ai thì khắp tay sao mưng này. Cà va lô ꞌmá lùm mơ. Cần ai ꞌmá cà dám lùm lên cà lòng piêng khám này. Mưng hè cần mèo khảu ba hè ma hè khảu mèo hí khoáng thế này. Ơ, ăn phủ mèo ai tê cứ bốc khoang đấy, pét, pét cần đấy thôi nó nghe. Pét cần à? Pét cần thôi, pét, pét cần. Cần sao ba hè mèo hí khoáng thế này nó. Pét cần, ăn phủ mèo cần tay tôi pét, pét cần thôi nó nghe. Pét cần quá. Cái ăn đấy liều. Pét cần thì nó. Pét cần. Pét cần. Pét cần à? Hay ai thì khắp, khắp tay sao mưng nữa. Khắp tay là ai khắp, khắp tay nữa. Ăn ni nà nong đà nong khôn đang yêu ai ơi. Ôi, có tô mái sương đòn, mái ai ơi. Ôi, ôi, ăn ba bá hính kỳ chom đeo nong đà, cô tê tán đài quan cần đê, chủ ai ta đài sáu ấy nong. Mơ ba nè nà. Mơ nà. Đờ như hơi nè, tí đè. Pét, pét thì đừng gộp, máy lét mà. Gộp em. Hên giỏi nà. Ăn ba ai má táng cày, phái táng quang trưởng nong đà ai á, hên to nong đà, của lính tàu, phái pì, má, chú sắm ai tê đồ. Khả ꞌva hên tó ai cai pay, ꞌmứng chắng ꞌmá sông chăm nả, ai cơn đê ꞌmá tuông hơ pi đà, đeo tê mít thứ lai bái hăn đón nông là ai ơi. Ôi, tê đo đà, tê đo pê ngà. Ôi, ôi, ꞌmứng ba ꞌnị pên săng ăn sửa ai, ꞌmứng chê chắp pay ăn tăng luống pỉn, ꞌmứng ba hên ꞌquá, chom chái ꞌquá. ꞌMen đo đa, ꞌmen đo pay ơi. Ăn ꞌnị báu ꞌchí ꞌnị, tỉng ꞌnọi pay ꞌtắng chóng hang ꞌquái ꞌcọ ꞌnọng nả. Ái ơi, pên ta ái pay kin ꞌngai máư lai, ꞌmắn ꞌnhắng hák pên ꞌsịn. Lai kin đảu, ꞌlẹo ꞌtẹ ꞌmắn bán pên bế ꞌnọng nả. Ái a, ꞌchớ ꞌnặn ꞌchớ ꞌngó ꞌmá ꞌmá ꞌhướn đa đính thỏng ꞌhọt ꞌhướn thơng dảo. ꞌPi chắp sửa, ꞌlẹo ꞌtẹ đảy khít sia ꞌhụ ꞌnặn đo ꞌnọng nả. ꞌCốn ꞌnưng ꞌnáng sương ái ơi. ꞌChí ꞌmen đo nả, ꞌmen đo pay ơi. Ôi, ꞌchí ꞌva ꞌí ók pé ꞌchí chảu ꞌsá gì ꞌchua ꞌhứ ꞌchua cảu ꞌhịn ꞌquá ꞌnọng nả. Ái a, chom chaư ꞌpi ơi ꞌnọ. ꞌChí ꞌsá gì hẳn ꞌchua cảu, ꞌlẹo ꞌtẹ báu tỉng pên bái cơn đé, đé pay ꞌmá cai thỏng ꞌmá ꞌmen ái Diêm chảu. ꞌMá ꞌmen báu ꞌchư pi lả, ꞌlẹo ꞌtẹ ꞌcốn dú phướng đaư ꞌhịn ꞌquá báu ꞌchư ái dú pú sung dú kém chăm ꞌmẹo. Lé bớng tả thí ꞌtẹ ꞌmá pên ái pay ló Diêm ꞌtẹ ꞌnọng nả ái ơi. Ôi, ꞌmen đo nả, ꞌmen đo pay nả. Ôi, cái ꞌnị ái, ꞌcọ ꞌchớ ꞌva ꞌmá đo nả. Ái ơi, khan pên ꞌcốn dú pú ꞌlẹo ꞌchí so ẻm, ꞌcọ ꞌnớ cái ꞌnị nả. Khan pên ꞌcốn dú pú sung é ꞌtố ẻm ꞌnọng ꞌpéng a đả. Sia ꞌcọ ꞌnớ ꞌchí so ꞌtố lả, ua ꞌnọng ꞌtố tán nải ꞌmá ꞌtẹ đo. Ta ꞌva ꞌmá hảư sửa chắp phít đa ꞌnọng nả, ꞌcọ ꞌchí báu ꞌchí ꞌhịn ꞌquá, ta ꞌva hê ăn pên tắm sung ꞌnọng ꞌpéng ꞌchí báu ꞌchạ tản. Ta ꞌva lả ꞌmá ê, ꞌcọ ꞌchí báu ꞌchí ái ꞌhịn ꞌquá, ta ꞌva ꞌháu sửa sung sửa căn, ꞌháu ók căn ꞌpứng ꞌchạ tản, ꞌchạ ngắm tản nả. ꞌPi kéng lả ua ꞌnọng hảư ꞌchương ꞌpứng căn ꞌnặn đo ꞌnọng nả ái ơi. Ôi, song sương căn ꞌlẹo ꞌmắn pên ꞌlương ꞌnăm pay kiẻo, ꞌnăm pay ꞌsịn ꞌnị pay ơi. Ôi ơi, hák ꞌva song sương căn sửa căn, báu sửa căn ꞌviạk ꞌtáng ꞌtáng tảu, ꞌcọ đa ꞌnọng nả ái a, ăn sửa căn hẳn, ꞌlẹo ꞌtẹ ca sai eo khửn, ꞌlẹo ꞌtẹ sắt khửn ꞌtáng ꞌnưa thôi đo. Sửa ê, sửa ê ꞌtẹ ꞌnị nả. ꞌLuống sung lả, ꞌpi ái sung lắm, căn ꞌnị ái Diêm ơi, ꞌnọng ꞌmứng ꞌtẹ ꞌcốn tăm đeo păn đưa, chắp ꞌmá nả ơi. ꞌChí kin chaư ꞌnọng ꞌmứng đưa hảy, ꞌpi ơi, ꞌnọng é tản. Hiếu chu dản, ꞌpi báu hiếu, ꞌlẹo ꞌnị ái ơi. ꞌCốn ꞌnọi lả, ꞌnéo ꞌnọng ái ꞌva căn hiếu, ꞌtẹ ố, song ꞌháu nả. ꞌPi ơi, ꞌchọ ꞌmự kỉ, ꞌhịng ꞌpo đảy báu ꞌhịng chả, ꞌquám ꞌsịn ꞌquá ái ơi. ꞌNọng ꞌmứng ꞌná lắc pên sửa lăm nả ơi, ꞌlé chăm pên sửa đảy. ꞌNọng ꞌmứng chắng sat ꞌpi cảu, chăm ꞌtẹ ꞌmá ꞌmen ái ꞌpi ló Diêm, ken ꞌnị ái ơi. Sư pên sư tó pên đủ. ꞌHẹ ꞌva Diêm ái hả ꞌnọng? ꞌSịn ꞌnọng ꞌhịn ái lắc băn, đơ dú đô chăm mả. ꞌNặn ê ꞌmứng ꞌhụ pá tản, chả ꞌvạu hảư ê lai ꞌcốn ꞌnặn ê. ꞌHẹ ꞌva ꞌná ơi, ꞌcốn chăn ꞌchái lón khảu, chăn ꞌchái khảu ꞌchoi. ꞌNặn ê ái ơi, ꞌhẹ ꞌva lả, ꞌnhính khỏi chắng é dú chăm ꞌmứng đó nả. Hák ꞌva ꞌmá dú chăm ái ꞌná ꞌmứng hák ꞌmá ải lảu. Căn ꞌnị ái ơi, ꞌmứng hák thảu, sia ꞌnọng ꞌcốn cao sung ꞌhí căn ꞌnị ái ơi. Biết à? Biết. Biết không bác? Ăn ꞌva ái kin ꞌkhén ê, ꞌnhắng ꞌkhén sia ꞌmứng báu đảy kin đảu ꞌnọng đa ái a. Ăn ꞌva ái thảu, ꞌlẹo ꞌtẹ ꞌnhắng ꞌkhén sia ꞌmứng pháu mong ꞌtẹ đó. Ăn ꞌmứng pháu mong ꞌmứng ꞌmí phaư sảng, ꞌnhắng ꞌsớ hảư ꞌpi lả ꞌmứng thảu, ꞌlẹo ꞌtẹ ꞌmá sảng lả, ua ꞌnọng ꞌchớ ꞌmưa cang ꞌcứn ê, ꞌchớ cang ꞌcứn cái căn, ꞌchớ điêu táo hả. ꞌPi kéng lả, ua ꞌnọng ꞌmái phải điêu căn ꞌtẹ đó ꞌnọng lả. Ái ơi. Song tẹt. ꞌPi ơi, hák ꞌva ꞌtẹ ha lả. ꞌNhính khỏi đản, ꞌto hú pú ꞌnhính mong. Ái, phải, ꞌo ꞌmắn ꞌmắn điêu ꞌmắn. Ái ơi, hák ꞌva khuôn ꞌnhính ꞌtẹ. ꞌNón ꞌtếng ꞌcứn hák ꞌmí phua sảng, ꞌlẹo đó. Hả, sao mà mày nói ai chửi ơi, hình tệ, ꞌnọng hình tệ ai nó. Phá tản. Cộp ꞌchu đới ꞌnhính cưới song phua, ꞌlẹo đé ꞌmứng ꞌchí phua, ꞌnọng ꞌmứng ꞌcốn ꞌnọi, đớ ꞌnị ái ơi. Sương căn đảy nọ. 10 phút đấy. Em ơi. Ăn ꞌmí lai song mia. ꞌMí lai song phút đấy. 10 phút, 10 phút, 10 phút ta, 10 phút ta. Ờ. 10 phút ta. Ờ. Mia đâu này. 10 phút thôi. ꞌNọng đảy lai song phua đó đấy. Ái à? Ái ꞌmá thỏ song mia cứ chứ au mia lai ꞌnớ. Ờ, lên nả há hô đâu. Nói đến mia chết nó. Cô chả biết lố ꞌnị. Chứ lố lai à. À, mà hát tiếng nó bảo. ꞌNọng đảy lai song phua đó hả, bát lô nè. Song phua à? Ừ, hả, bát lô. Cái đâu, cái đâu? Lấy đâu? Nó. Ừ. Phua ꞌhặc lả ꞌnhính ꞌnọng đảy cưới song quái điêu đó ái ơi, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí bá phang hảư ái Diêm cửn khí đó ái ơi. Sướng. Mình nhắc có cái bài của bác. Bác khí à? Bác khí. Ăn ba ꞌchớ ꞌmưa ꞌhính kỉ ꞌtóm ꞌlẹo ꞌnọng lả, cô ba cưới song phua ꞌlẹo ꞌquá, ꞌchớ điêu ai ꞌquá. Kháo ꞌnưng phua ꞌnưng ꞌlẹo ꞌnọng lả, cô ꞌchí bứt ꞌtứ ꞌsớ đé, phua song ꞌnọng ꞌpéng ꞌchí bứt ꞌtan ꞌtan. ꞌTo so ꞌhụ ꞌtếng lả, uôn ꞌnọng ꞌpéng íp khả ꞌkim ꞌsớ đé, dản ꞌto so ꞌhụ in song ꞌhím ꞌmứng cay pay kéng ꞌmá ꞌnị ai kiêu. Bác, bác. Ba ꞌmứng ꞌmá thửa pi lả, đảy ta sắc ꞌmá nhăn khẻo sáư căn ꞌtẹ đó ꞌnọng lả. Ai ơi. Ôi, pi ơi, con lả. Khẻo căn ꞌtẹ cái khúc đi căn ꞌmá cái con bé. Phua ꞌpéng ꞌnhính hả ꞌchớ đi, ꞌchu ꞌchớ ban tong. Ai ơi, ꞌchớ đứk khảu, sứa son song cóm căn ꞌnón ꞌnón ê. ꞌNọng ꞌcọ ꞌchí báu ꞌnón hảư ai cu ꞌmứa tít ꞌnị ꞌvới, ta ba ꞌchí tít nẳng ꞌchớ ꞌchu. Lơ phua ꞌhặc ꞌnón song ꞌnhính ꞌnị, pi ꞌhặc ꞌnhính ai, sai ꞌchớ ꞌnhính ơi. Báng ꞌmá tít ꞌchu ꞌchí mết ꞌpéng ꞌquá tô thảu ꞌvạy, em ꞌmá ꞌchí mết mú tô ꞌluống mú ꞌpéng khuôn ꞌnị ꞌnẹ. ꞌChư ba phua ꞌmía ai đi ꞌmá tít ꞌnị ꞌvới. Hả đính ꞌmá sôm son. ꞌNị phủ meo khắp báu ꞌchư đảy ai dăm ơi nó. Ăn nhiều ꞌnị. Hê ba sư tam tảu mai pơ ꞌmí hó pú chuông. Đảy ai ơi, khuôn ꞌhính ꞌtẹ hua ꞌchớ đi, ꞌchu ꞌchớ ban tong. ꞌNọng ꞌcọ báu đét ác ai, kéng ꞌnọng hó sính tăng tua ꞌnhính ꞌnị ai ơi. Sư ơi mà. Hê ba khuôn ꞌhính ꞌnị ai ơi, ꞌchọ ꞌmự ai báu đảy ꞌhính cưới song phua, sính phua ai ơi, đăm ꞌto phua ꞌpéng hả báu đảy ꞌdặng đảy, sính phua ai ba na. Báu ꞌchư ꞌnhính báng phua, băn báu ꞌchư ꞌnhính é pên ꞌme ꞌháng. ꞌNị ai điêm ơi, báu ꞌchư lả é sảng. Lai ꞌchu ꞌnhính chắng báng phua, báu ꞌchư đé ꞌpéng ơi. Hua ꞌchớ ꞌnhính hả pên ứk oăn, pháo tố nó đón. Đớ ꞌnị sai ꞌchớ ꞌnhính ơi. Mua lẹo. Đủ phút à? Báu ꞌchư ꞌnhính é sắm. 8 phút ꞌchí ꞌnị. Sắm su phủ. Xí, xí đủ đấy. Pí ai điêm. Chắng báng cả đời nữa, pí ꞌhặc lả ꞌnhính à. Sai ꞌchớ ꞌnhính ơi. Sư ơi, ăn cắt cũng nói tàu. Ai hả khó mà hiện chảnh đeo đó. Tê khua ꞌchớ hai. ꞌNhính báng sia au. Máư pí ơi, khai ni lăng pá đảy. Chúa có khua ꞌhặc con ꞌnị. Điêu ꞌná ꞌnhính ꞌná, ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí đảy bình an hẻng phúc điêu đó ai ơi. Chu mui tảu lom ꞌchớ pay khắp lai ꞌvạy điêu đó hua chaư ꞌnhính ꞌná. ꞌSứ ơi, ꞌmuôn ꞌtẹ đó đa ai a, khó ꞌnặn ha. Hảư ꞌnị ꞌtố pay lai ꞌnọng ꞌmứng ꞌcọ hép ꞌcọ khô khẻm. ꞌNị ai ơi, báu ꞌhướng ꞌnọng báu é kẻ é cai phủ ꞌpi ai diêm ai ơi. ꞌLới ꞌcốn ꞌmứng hả pên hảy ꞌpắn phủ đảy chiến căn đế ꞌnọng ꞌtẹ. ꞌChí hả kẻ hả cai ꞌnọng lả ꞌmứng nả nhéng phượng ꞌmướng ꞌmắn ê sai chaư ꞌnhính ꞌná. ꞌSứ ơi, mết ꞌlẹo ꞌva? Ơi, mết ꞌlẹo. Ai tóm ꞌnị, ú tóm bái lim thôi nả. Tóm bái căn ꞌnị. Ăn ꞌnị nả ꞌnọng nả ai ơi, ꞌcốn ꞌnưng ꞌnáng sương ai ơi. Ôi ơi, ꞌnọng ꞌmá ꞌnọng ơi, báu ꞌhính kỉ ca điêu ꞌchớ cón cai ꞌmá ꞌnặn ế, chaư điêu ꞌpi ơi ꞌnọ. Song ꞌháu ꞌtố sáư căn, ꞌviạk ꞌtáng pên hảy ꞌnọng đa ai a, ꞌtố sáư hảy pên ꞌnọng ꞌsá ꞌmuôn chaư ꞌphắng điêu đó. Hả ꞌva đa ꞌchí ꞌtố ꞌmá ꞌtáng lăng ꞌviạk ꞌvái khong chảu, ꞌviạk ꞌnọng đa phủ ꞌtẹ ꞌchớ cón cai ꞌmá ꞌnặn lo ꞌnọng đa ai ơi. Ơi, đa sới sương căn ôi ơi, ꞌchí pên ꞌsướng ꞌnọng ꞌpéng phủ ꞌva ꞌquá, siêng ꞌva phủ ꞌmí hang căn, ꞌmướn báu ꞌchớ hê pên té ꞌhứ chaư chảu. Pên té số ꞌnớ ꞌnưng, nưa ꞌphạ so hắp păn ꞌmá đé ꞌtẹ đó ꞌnọng đa ai ơi, pên té khen ꞌtứ nưa đi ꞌmá păn hảư. Song ꞌphái đảy hang căn hẳn, bẻo ꞌtẹ ꞌla ꞌmắn pay ꞌlạ sia sín ꞌquá, ꞌkhạy ꞌnị song phủ phủ miết phủ chúng căn ꞌchí ꞌdệt ꞌcốn pay nả. Ai ꞌchí thúc hanh phúc lả, uôn ꞌnọng ꞌcú mẳn kén ꞌnớ ꞌnưng thôi đó ꞌnọng đa ai ơi. Ơi, cảm ơn ai bó son chu đoán nó thôi. Để đó ai. Ai nhảy, ai nhảy. Chính khỏi chu chỉ cảm ơn. Ai nhảy nó. Hảo lả ꞌnớ khỏi ꞌnớ. ai cả hảo hẳn ꞌnớ. Hả, ꞌmá lo xe mưa ꞌquá. Cái đấy, boss. ꞌMá lo.